Na kubaka kifwanini ya bahinho, eh? Kifwanini ya bahinho. Faso bantu yayi, mindele yayi ya ntima ya mbi, bantu ya l'Europa nyonso, ya vanda bantu ya Pompidou, bantu ya kuteke vanaka kento ina vanaka mfumu ya bawu kufwaka ina, ya me kumani mwana me baka kimfumu ina beto ke bokila bawu Brexit, ya vanda bantu ya Germany, bawu nyonso bamindele, bansalulu ya bawu, ya ke nsalulu ya Satana, ba ke na kimuntu ve. Ba zola kaka mbongo, ba zola kaka bima ina ke kungengaka mutindu wolo, mutindu palata, kima ina ya ntalu, ni ina ba ke kuzolaka. Bawu ke na nkondolo ya zola, ina ke na kati ya menga ya bawu, na kati ya bonzi ya bawu, na kati ya nzutu ya bawu. Ni kuna na bansalulu ya bawu, kufwa ba bantu, ya ke pesaka bawu diaka wonga ve. Nzambi ya bawu ni nkadi ya mpemba mutantu mukuyu Satana. Ba me tuba, wapi mutindu beto ke sala? Ah, peleko kwenda kukangisa bandombe kuna kuvuna bawu na nkumbu ya nzambi ya mayuya, na kunatila bawu ti mvulusi kele Yesu ya luvunu. Mambu nyonso ke kaka luvunu na luvunu. Makedika me kwiza kutalana. Beno ke na kutala. Bawu mosi kumaso kutuba diaka ti, oh, Biblia me tuba mutindu yayi, kasi beto ke kusalila mutindu yayi. Luvunu na luvunu. Mayele ya bawu, na kusosa na kutula nkuluntu ya dibundu ya bawu ya ndombe, ya mundombe, ya mbanza ya Afrika, samu ba kulalisa diaka beto bapongi na kimpeve, na kati ya lutumunu ya nkadi ya mpemba mutantu mukuyu Satana, na bamvula na bamvula. Nzambi mpe me kwiza kulwengisa Bakongo, me lakisa na Bakongo, na kukubika ba bantu, na kumanga yawu. Nyonso ba ke kusala mpamba, mpamba. Mutindu mama beto tubulaka yawu na lumputu mazono, na bwala ya bahinho, me kwiza kutuba ti, oh, ba natilaka bawu Yesu na kati ya kifunda ya diamba. Ah, ni ya fuomo ya ngolo, ina nge ke kunwa yawu, ka nge me kuma mutindu kilauki. Samu na kumwangisa bonzi ya ba bantu. Ba me natila bawu Yesu, kibende mosi kele lusambulu, kibende ya nkaka kele munduki. Yesu ba me natila bawu Yesu ya nsatu, samu na kulomba na ba bantu ti, oh, beto ke fwisisa beno nsatu, samu beno nyonso beno kwiza na kati ya dibundu ya beto. Samu na kubapesa bawu mbutuka ya mona, mbutuka ya mona. Ha? Ni ba ke na tuba, beno bokila baptême na lumputu, ha? Mama ya musinwa ina tubaka ya mazono, beto bulaka beno yawu, eh? Ani bani tuba na ndinga ya bantu ya Pompidou, mo ke na nsatu ya kubula yawu ve, kansi si beno zaba mazono beto bulaka mama ina. Beto ke kabula diaka yawu, tula ya diaka na singa yayi, samu beno tala. Beno kuwa. Ina ba salaka na bahinho, ba me natila bawu fuomo, kotisa bawu bimbevo, ha? Samu bahinho nyonso kundima kuvanda na kati ya lutumunu ya bamindele yayi. Ba me natila bawu mpe bamuzingu, bamuzingu mingi. Bayinzo ya bawu ya nene ina ke salaka diambu ya mbongo, me kusalama na kutekisa diamba yayi, fuomo yayi. Mpe bantu ya bahinho me kumanga diambu yayi. Bantu ya bahinho me kumanga diambu yayi. Bantu ya bahinho me tuba ti, ah, mambu ya beno ya fuomo ya ngolo, na kusalama na bantoto ya beto asiki, asiki mpia. Ni kuna ba kotisaka bawu bamuzingu, ba nwanaka bamuzingu ya diambu ya fuomo, bamuzingu zole ya nene. Kansi bahinho kutelamaka na ngi, bahinho me kumanga kinzambi-nzambi ya bawu ya luvunu, mutindu beno na kutala. Mambu ya luvunu, ba kumaso kupesa ina ba ke bokila nzutu ya Yesu ya bawu. To na lumputu beno bokila communion, même na baimbwa, beno na kutala, ba ke na kupesa na imbwa, ba ke na kupesa communion ya bawu. Ha? Mo ke nsatu kufungula yawu na nene. Samu beno tala, ba na kupesa même diambu ya communion ya bawu na baimbwa. Yayi ke na kulakisa ti mambu ya bawu nyonso ke luvunu na luvunu. Wapi mutindu beno ke pesa nzutu ya mfumu ya bawu Yesu ya mundele na baimbwa, eh? Beno tala, yayi me kuma mambu ya luvunu na luvunu, ha? Mo ke fungula na nswalu nswalu, ha? Samu yayi ke ka nzonzolo ya nswalu nswalu, ha? Nzonzolo ya nswalu nswalu, ha? Ha? Yayi ke luvunu na luvunu, yayi me lakisa ti ba me kukota na luvunu, ni ba kwiza vuna beto bankaka ya beto ya mvula na bamvula, ha? Beno kutala, ba ke na kupesa na imbwa ya bau, nzutu ya bau, ha? Beno tala, ba ke na kupesa na imbwa, ba kwiza pesa na imbwa mpe. Ya me kuba mambu ya ngitukulu, mambu ya luvunu na luvunu. Beno kuwa no batata na, ha? Donc, bayina kangamaka na kati ya kwikula ya bankoko ya bau, na mayindu ya bau mosi. Ha? Ba me kunwanisa bau, ba me kunata babimbevo ya mutindu na mutindu kuna na kufwisisa bau kuna. Na kusala ti ba kuma bamputu, babola. Kusambila, ba vani bokila bau bamisambidi ya loso. Ha? Nge ngi ma kusambila Nzambi ya bau, nge kuzwa mwa ndonga ya mutindu yayi, na mwa luto ya mutindu yayi ya loso. Mingi memanga. Beno tala, ha? Beto mpe na mbanza ya Afrika, na bantoto ya Bakongo, kaka ni mpasi yina ke na kati ya beto. Beto me kukangama na kati ya binzambi-nzambi ya bau, nyonso ke babinzambi-nzambi ya bau. Samu na inki ba ke natila beto babinzambi-nzambi ya bau? Samu beto kota na kati ya lutumunu ya bau. Mu zaba ti ya kele mpasi mingi, eh? Samu mingi bamama ya beto, batata, beto mpe me kukula na kati ya mambu yina ya bamisioni ya Bangelezo. Mais beto me kwiza kubakula yina Nzambi Mpungu me fungula disu ya tatu, me kuzangisa beto, me tuba ti, eh, pongi, beno kwenda longa Bakongo ba kubasika na kati ya mabundu yayi, ya ke mabundu yina munu Nzambi ya beno yina yirikilaka beno salaka ve. Beno tala. Kuna beto me lomba même na beno, yina ke na kati ya bantoto ya Bakongo, bantu ya beto yina ke na kufwa, yina beto ke na kutula na kati ya bandiambu, beto me kutula kulusu na bandiambu ya bau, beno katula kulusu yina. Beno katula, beno kwenda na bandiambu nyonso, beno katula kulusu yina. Ya ke mutindu kukanga babantu ya beto bambala zole, bamfululu zole. Beno ngia kukanga bamwelo ya bau na kulusu yina. Kulusu kele inki? Binzambi-nzambi ya bau me kwiza kumwangisa mambu ya bau nyonso. Yina ba commencer tuba, kento ke kwelasana na kento, bakala ke kwelasana na bakala. Yina kele ve na kati ya Biblia. Yina Biblia me tuba ti yayi kele disumu. Yayi kele disumu. Mambu yayi Nzambi Mpungu zola yawu ve. Mambu yayi Nzambi Mpungu zola yawu ve. Mais wapi mutindu ba commencer salela yawu? Beno tala. Luvunu nyonso me kutomboka. Yina ba kangaka babantu inza ya mvimba, kutula bantu na bayinzo bamvula zole. Bamabundu nyonso kukangaka. Ba vani kutuma beto dibundu na kukangama asiki, asiki mpia. Kansi bau mosi, bamvula zole ya mvimba, ba me kukanga bamabundu ya bau. Mukuyu ke na nganda, mutindu beto Bakongo, beto kangaka menga ya Bakongo ya ntalu, beto me tuba ti o. Menga ya Bakongo ya Nzambi Mpungu ni yina ba vani ngengisa bau na babwala ya Mputu. Yina ba vandaka, ntangu ba ke kuzonza, babantu ya bau ke wirila bau. Samu ti ngolo yina ya menga ya Bakongo, yina kele menga ya Nzambi Mpungu na kati ya beto, ni yina ba vani kunwa mutindu vinya. Beno me tala. Mais yina beto, Fédération ya Kongo me kutelama kuna mutindu mwinda na kati ya lutumunu ya mfumu ya bantu, Nzambi Mpungu ya ntete. Beto me kusala ti menga ya Bakongo me kuma diaka ya ntalu, ya kuzangama na kimpeve ya bau ya Satana. Ha? Beno me kuwa, ha? Beno tala ti ya ba ke na kufwa diaka Bakongo ya mingi, mutindu ba vani kufwa na muntu ya bau, mu Dahomey na Ivoirien ya Ngwepso Mathurin Albert, yina beto ke bokila Sassou Nguesso Denis ve. Nyonso me kuma ya kimona-meso, luvunu ya bau me kutalana, mukuyu ke na nganda, Bakongo me basa mukuyu, ya me bika na kutula tiya, ni yina beto ke na kutula tiya, beto lutila bau na kimpeve, bau nyonso ya kele kaka bana ya fioti, na mantwala ya nge na munu Mukongo. Si nge me kuzangama na kimpeve, nge me fungula Nzambi Mpungu, bankaka ke fungula nge disu ya tatu, nge kutala bamambu yina beto ke na kutubila beno. Beno kutala, ha? Bimbevo ba ke kwiza kutula na kati ya bandombe, na kati ya Bakongo na kumanisa beto losi lo po, kuyiba bimvwama, kaka ni yina mpe ba vani kuyiba bimvwama, ba me kutunga bayinzo ya nene yina ke kukambaka bambongo na kati ya bimvwama ya babantu ya Nzambi Mpungu.